कतरा लोक माळा घाले? 70 जोत. 9 धने. 11 दाड़े माळा. 11 दाड़े, 21 दाड़े. बापू सामळ रे, बापू काय को? माळा घालणो तो पगेम चप्पल न घालणो। एक फुटा खाणो खाणो, एक टाइम। परबातीती दूध, फळहार वगैरे काई करे लोक खाणो। कोई दारू, सिंदी, बीड़ी, काड़ी, तंबाकू, गुटखा, कोई गाळी भांडे वाळो, कोई दारू पीये वाळो, कोई केनी लबाड़ी बोले वाळो, कोई केनी फसाये वाळो, कोई केरी काई चोरीती काई ले वाळो, कोई केरी निंदा करे वाळो, ये से चीजे ये माळा माई छोड़ देरो। माळार बाद भी संकल्प कर लेरो कि काय मेलो आपण छोड़ द्या नगरी माई, आपणे मने माई ये से खराब चीजे कारण हम फेकेरच सेवा भाया, हमेन ये से खराब चीजे फेकेर ताकत देणो। हमेन हमार संसारेमा अन धन, हमेना जीवेती से आचो रेणो, से धन संपत्ति देणो, हमार बाल बच्चान आचो ज्ञान, बुद्धि, भक्ति इसे मार्गेना हमेना लगाणो। हमेना से नगरी वाड़ीना, हमारे समाजेना, हमारे घरेना, हमेन छेचा काई एक धैर्य से आचो चलायेरो देणो करताणी सेवा भाया कन मांगणी करेरो ई वर्ता छ। ये वर्तामा जसो सेवा भाया जन्मो जना सुकी पालवीना पान फुटगे, सुके खाळ्याना पाणी चालगो, जू जेरो जे नसीबेम छेचा, जो आपण काचानी फुटो नसीब जेरो, ये भक्तिम चाले, वो भगवाने पर भरोसो रखाड़े, तो फुटो नसीब छेचा काई आचो करना कच सेवा भाया। आवड़ी ये भक्तिमा ताकत छ। आज तमार नगरीमा आतरा लोक माळा घालरे छ, घणो आचो छ। ये चार दाड़े माळामा, ये चार दाड़े भक्ति न रेणो। आज धर्मेना चाले सार देशेमा, सारी जगेमा, जेरो जेरो धर्म, जेरो जेरो समाज, जेरो जेरो देव बचाये सार घणो संघर्ष कररे छ। जेरो धर्म पड़ाताणी मारो धर्म मोटो के सार जगेमा होड़ चाल री छ। होड़ चाल री, कळस होते छ? तेन कळस होते? हा। होड़ चाल री छ। तो ओमाई वो दूसरेन भेळते जा रे छ। गरीब समाज भोळे लोकूना फसा रे छ। आपणेरो गोर समाज ए घणो मोटो शूरवीर अन राबन खायेवाळो, केरी कन मांगन न खायेवाळो समाज छ। पण आपण कतीतरी गरीब आहे ती कोई कोई फसजा रे छ एकांदी। फसजा रे। ए असो आपणेना विचारेती रेणो चाये। देव ई काई सारी धर्मेरो काई कुणसो मोटो देव, नानक्या देव करन रेयनी। धुड़ेरो दिवो काई बणाय, चांदीरो दिवो काई बणाय, लोखंडेरो, लोहेरो दिवो काई बणाय, सोनेरो काई दिवो बणाय। वो से दिवेमा वो से दिवेमा एकज रुयेर वाट बळच। सेरो वजाळो एकज छ। चांदीर रेद, सोनेर रेद, धुड़ेर रेद। जू आपणे धर्मे, आपणे देवेरो देव, सेर ताकत, सेरो वजाळो फेकेरो ताकत एकज छ। आपण कोई मोटो, कोई नानक्या, ये टूटी कोई देव चेता, केमेले सबका मालिक एक है। जू आपण आपणे नेमेमा सेवा भाया आपणेरो कुलगुरु, कुलदैवत, भगवान सेवा भाया सेती मोटो देव छ। ए पर आपण भरोसो रखाड़न सारी नगरीमा आचे रेणो, नगरीमा लड़ाई झगड़ा काई न करणो, नेकीती रेणो। नगरीमा आपणेरो डोकरी डोकरा, आपणेरो बाप दादा, जे काई रीति रिवाज, परंपरा, संस्कृति, आपणेरो बाणो, ए से वातेरो आपण रक्षण कर्या, तो समाज रक्षण वच। एक धर्म रक्षिते रक्षिता, तो धर्मेर, जातेर, कुळेर रक्षण आपण कर्या, तो सवार आपणेरो रक्षण वच। वरे सार तमारे आपणेरो गोर समाज लदणी करतो करतो सारी देशेमा से सेवा भाया लारेरज आपण से गोर छा। से आपण जाग जाग गौधन चराते आपण से आये छा। आपणेरो मोटो व्यापार र, पण आबु काई दिनेरो आपण वो गौधने परती दुर्लक्ष करना के अन आपणेरो व्यापार थांबगो। नगरीमा गौ माता आपणे सेती श्रेष्ठ लक्ष्मी करताणी आपणे छ। नगरीमा वोरो रेणो, वोती हजार काळ वोरे गौमूत्रेती, वोरे दूधेती, वोरे दहीती, वोरे घीती घणी काई बीमारी जाव छ। आपण से ए वातेरो विचार करन रेणो। ए से भगवान सेवा भाया ए त्रिकालदर्शी सुवर्णकोप्पामा जन्म लेताणी सारी गोरमाटीना देशे देशेमा ई एकज गोर समाज असो छ कि वो दिल्लीती जाव, जम्मू काश्मीर जाव, एवढी कोलकाता सामून जाव, या एवढी गोवा जाव, या एवढी हेट जाव, कती जाव, गोर बोली, एकज बोली आपणी रावच। आपणेरो समाज कुणसी देशेम राज्येम जायद, आपण एकमेकेन ओळख लाचा, पण दुसरे समाजे माणस चेचा। महाराष्ट्रेरो मराठा ब्राह्मण बी रेद, वोन चेचा काई आतेर ब्राह्मणेर भाषा आयेनी, पण मराठी आतेर ब्राह्मणेन मराठी आयेनी। पण गोरमाटी उसे कती रेद, आवड़ी संस्कृति सेती श्रेष्ठ संस्कृति आपणे छ। येना जतन आपण जतरा रखाड़्या, ओतरो आचो। बापू। राम राम। आजो बेस। एम जतन रखाड़ो, सेवा भाया पर भरोसो रखाड़ो। सेवा भाया आपणेरो घणो मोटो देव छ। सेवा भायारो अवतार लेताणी रामराव बापू आपणे गोर कुळे माई आयो। सेवा भाया केगो तो कच, मार समाजेना केसुला नाई मोरायु, मारे समाजेना गोरू मा रंग लायु। आज ए सुवर्णकोपा स्थळेना जागृत मालम किदो जको रामराव बापू। आज ओरे नामेती, ओरे वाटेती आज आपणे माई से रंग बदलाय जको। सेवा भाया केतो, म आयु जना रंग लायु। आज रामराव बापू आयो जना से ए आपणे माई से रंग दिसारो छ। ए आसे आपणेरे गोरूरो वजाळो बणो छ। गोरूरो वजाळो बणो छ। आपण से ध्यान रखाड़ा। ए नगरी मा नाने मोटे से आपणे बाप दादा काका एमनी मान मर्यादाती रेवो। याडी बापेर बोली आपण होटी न पाणो। याडी बापेना आछो आपण देखणो। ए से वाता आपण ध्यान रखाड़ा। पोरागड आपणे गोरूर काशी छ, तोडछ यम घरेरी फाशी छ। असो आपणे सारी जगेमा एक मोटो मातो टेकेन जागा आपणेन रामराव बापू सेवा भाया वसाताणी आपणेन जामेले छ। आपण से आछे रेवो, नगरीमा बाल बच्चाना आछो ज्ञान, ध्यान, बुद्धि अन विद्या, एज्युकेशन आछो शिकावो। एज्युकेशन सवाई समाज आंग बढेनी। हमार मराठी मा काई केमेले छ, वो एज्युकेशन लिदे तो वागेरो दूध जो पीदे समजा, तो वागे नाई डरखाळी फोडछ। जो असो की विद्याधन छ, ए विद्याधनेती मनक्या वजाळा वछ। आपण से आज हमारे महाराष्ट्रे माई मराठा समाज एकजूट, एक विचारेती एक जाग लढे तो उंदरो रिझर्वेशन जबरीती मांगन लेरे। उंदून तरतूद छेई, संविधानेमा तरतूद छेई, उंदून मांगाई छेई, पण वो धमकीती धमकीती मांग लेरे। धमकीती लेरे, तो तम मोबाइले म देखरे छो। जो आज आपणे कर्नाटके माई वो तमेन गोरमाटीन काढेरो करन कोनी केमेले, ढेर नाम लखमेले कोनी, पण SC माईती काई काढा करता असो काई केमेले छ। आपण जेतून एक मुठी एकीती रिया तो सवार आपणे सामू आखी काढन देखेर ताकत न रेणो, असे विचारेती। तमारे तेलुगु मा, कन्नडा मा होराटा करन कछ? हा, होराटा, होराटा। आंदोलन कछ? हा, होराटा, होराटा, होराटा। होराटा। असे होराटा मा एकजूटेती, मारो नाम, तारो नाम करते आपण वो माई भळा कोनी, अन सवार लोक फायदो लेलिया आपणे लोक। तो उसो काम मत वेदो। इसे एके जुटेती, एके विचारेती, असो आपण कना एकी मा घणो मोटो छ ताकत, अन बेकी मा कोई आपणे सामू देखेनी। आपणे डोकरी डोकरा मा पहिले, म तो देखो कोनी पण ते जुनो आबा फेरी मारो छु, जुना देखरो छु कि ऊपरेती पाणी पराते ते, कसे मुंडी हलावतू न पाणी बंद करते ते। खरी वात। ये असे ए माईती आज आपण एक थाळी माई लोक खायेन लगे छ, असे ए सेवा भाया माई शक्ती छ। तो रामराव बापू माई आपणे ओरे आशीर्वादेती आपण असे हेगे छा। कोशिश करत आपण रेणो, समाजेना बटो न लागणो। आपणे जांगडेन कने आपण भेळे कोनी आपणे समाजेम, अन आपण खुद दूसरे समाजे माई काई काई जागे पर काई काई लोक लालचेती कुळेन बर्बाद करताणी जांगड बनारे छ, असो विचार दिसारो जगेमाई। असो मत वेदो, कुळेन बटो मत लगावो। अतरा केताणी तमार नगरी सेवा भाया रामराव बापू भी तमार भक्तिना ठेट पुचावो, तमार भक्तिरो फळ तमेन भरपूर, सेवा भाया तमेन कम कोनी कर। अतरा केताणी म सेना जय सेवालाल, जय रामराव। जय। सेवालाल महाराज की जय। सेवालाल मरियमा माया की जय। गोरूर नेता संजय भाऊ राठोड ये भी 500-600 करोड़ रुपया महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटे कंती मंजूर कराताणी पोरागडेर भी मोटो विकास वेरो छ। आपण से काशीरो, तमे शुरू मा आते आते कोनी, म बुलावा दे सारा जो करता है। हाँ, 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 ठीक है। से, ई बुलावा काई एकज सालेरो कोनी। अब जन्मे जन्मेरो नातो। बुलावा तमेन एक बार या फोटो सेवा भाया लायेनी, आयेनी, करता केरो चेता। ई बुलावा तमेन जन्मेरो नात्या पूजेरो छ, बुलावा करता के जाय।